Dream I know, deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. My people, as e dey happen, as I dey talk am, make una hear me. You see, for long now, we don dey do all this fighting, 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 fighting. The DOS say na wetin dem talk you go do. Command and control, no problem. Then this sit at home, make we hold am tight, make we no leave am. Number one. Then number two, and the most important thing wey me I wan make you know, and I dey direct this to DOS, make una hear me out now. This battle don change, e don take another dimension altogether. Now the only thing wey we go do na everybody, we go bring in everybody, everybody, we go involve everybody. Make una call everybody, get their ideas. You see, now this battle, if you look, e be like say na only Igbo people battle. If no be only Nsima wey dey talk, who again? Nobody. They believe say na Igbo affair. Why? Because we no dey involve them into the matter. Now, if you go Middle Belt, how many people dey? How many Igala? How many Benue people dey inside? No one. Edo people, how many? No. From Igodomigodo side, no. Calabar or Bayelsa, Dokubo don carry them comot. Why? Because they are not involved. What I am saying is this, is very simple. If DOS can listen, they will involve everybody. Make we gather everybody. You see, during the Nigerian Biafran war, Gowon involved Biafra, sorry, involved the Cameroonians. They signed a treaty, they signed a deal. If we win this war, you will have Bakassi, block these people from getting food. Cameroon signed that deal with them. After the war, Nigeria win, and they come back, give us our agreement. They carry Bakassi, give them. Make we involve everybody one by one. Dem Asari Dokubo, make we forget wetin happen yesterday. Make we carry them come back. Asari Dokubo, everybody, all of them. Everything, we go bring paper. We go write am. We go sign am. If we come get this Biafra, wetin go be your own? You go write am. Listen, why did Niger Delta Avengers drop their weapons and become vigilante over the pipeline? Now, because Nigerian government promised them 5%. 5%. Now, that 5%, they no dey even give them. Now, make I tell you something. If Biafra come carry them now, say everybody will dey involved. If we be able to get Niger Delta, tell them say everybody dey, Asari Dokubo come, wetin you want? If Biafra come, how you want am? If na say make you go manage your resources, everybody go manage your resources, go manage your state, manage what you get, then bring the central government own for the central government. They go sign am for paper. If you sign am for paper, you go see say everybody go dey interested. But now, Igala people, they no wan involve. Edo people, they no wan dey involve. Delta people, they no wan dey involve. Calabar people, the Morono, all of them, no one wan involve, because they believe say if you do this thing finish, you come win, you go come take them do boy boy. Therefore, if you wan die, make you go die alone. And there is no how we go do this without them make we achieve am. Make we try involve everybody. Make we no dey carry this thing for our head. If we bring everybody inside this battle, you go see say this thing wey we dey talk na just nothing. Nigeria go surrender. Nnamdi Kanu go come out today, today, today. Wetin we need? Only one thing. Make we involve everybody in written agreement. You go bring pen, bring paper, bring video, bring audio. As they dey write am, they dey video am. That agreement is agreement. Once Biafra is actualized, that agreement will be fulfilled. If it is that every state should manage what they have, it is okay. If it is agreement that if every state will have 30%, 20, whatever, without that, we no dey do anything. Common sit at home. Nobody want to sit at home. Some people from DOS still dey give order say, if you sit at home, you a fool, you dey fight against Biafra. How you go talk like that? Why they go dey tell people like that? I dey sorry, I no dey come live again because I be get some problem. Some people go post some things for my video, for my timeline. I no even know. Before I know it, they don block am until 1 month. So I no fit come live. So, but meanwhile, wetin I dey talk na me I dey talk. Everybody must be involved. I am calling out DOS on this. Involve everybody, involve every man, involve every woman under agreement. This is all we need to do now. If you no involve them, you no go fit fight this battle alone. Imagine say Niger Delta, all of them follow. Them Calabar, Uyo, Akwa Ibom, Oron, them or Eket, everywhere they involve. Then if you go Middle Belt, them Auchi, them Igala, all of them join. Edo State join, the whole Delta join. It is say Nigeria go keep quiet. They go run. Nigeria go run. They must bow. But they think now say na only Igbo affair. That is the problem. And Biafra no be Igbo affair. Make we wake up. DOS, make we wake up. Thank you. As you dey watch this video, I beg you, try share am. Try share am, make everybody dey see am. Share am. Thank you.